Iya, enggo banci benakenndu. Ya. Ya. Bujur, i bas kesempatan enda kami Runggun GBKP Tanjung Priuk merasa ikut kehilangan untuk orang tua kami yang beberapa hari ini Pertua Bang David sampaikan selalu bagaimana perkembangannya, sehingga sampai pada orang tua kami pergi meninggalkan kita. Tentu kematian bisa saja memberikan kesedihan kepada kita, tapi di dalam kedewasaan iman yang diberikan kepada kita, tentu hal ini menjadi sukacita bagi kita, bagi kita semua. Karena adalah kematian merupakan kendaraan bagi kita untuk bertemu dengan Sang Pencipta kita. Oleh sebab itu, setiap kita yang ingin bertemu dengan Sang Pencipta, kita harus melewati kematian ini. Tentu ini yang menjadi sukacita buat kita semua, bahwa orang tua kita di usianya yang cukup dipanggil Tuhan, tentu menjadi sebuah contoh, menjadi teladan buat kita, khususnya di tengah-tengah keluarga Ketaren Mergana. Kami merasa bagian dari kesedihan kam, Bang, Kakak, semuanya. Setiap update informasi yang kami berikan tentang keadaan orang tua kita, keadaan bibi, tentu kami bawa selalu di dalam doa-doa kami. Kami merasa bagian dari kesedihanndu, kami ikut senantiasa berharap kepada Tuhan, semoga ada kesembuhan, ada keajaiban. Tapi kita percaya Tuhan memberikan yang terbaik kepada orang tua kita, bahwa kendaraan kematian ini sudah dinaiki. Selamat tinggal buat kita semua. Orang tua kita sudah mencapai waktu yang sudah diberikan Tuhan kepadanya. Tentu kesedihan tetaplah ada, tapi kami percaya bagaimana keadaanndu, kedewasaanndu secara iman, buat kami, adik-adikndu, junior di dalam pelayanan kami, kam menjadi contoh, panutan, dan teladan kami. Tentu dalam hal ini pun kami mencontoh bagaimana kam menempatkan situasindu, bagaimana kam memberikan hal-hal yang baik dalam kehidupanndu setiap hari, bahkan sampai keadaan hari per hari dalam keadaan orang tua kita. Sekali lagi, Bang, Kakak, semuanya, kami dari Runggun GBKP Tanjung Priuk ikut erceda ate dan merasa bersama-sama dalam keluarga ini, bahwa kepergian orang tua kita adalah kepergian juga orang tua kami yang kita cintai bersama-sama. Itu yang bisa kami sampaikan. Biarlah acara ini bisa kita lalui. Nanti kita antarkan orang tua kita ke tempat terakhirnya. Kita percaya itulah yang terbaik, diberikan cuaca yang baik, prosesnya juga semua berjalan dengan baik, semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Itu pasti karena doa-doa kita semua agar berjalan dengan baik. Bujur. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan, i bas enggo imuliaken nande kekelengen, kita kerina ipersadaken i bas ingan enda nehken penghormatan terakhir man orang tua kekelengen. Kami i bas Runggun Tugu, radu ras tim doa Selasa dan Sabtu, ikut i bas kedukaan enda. Ate kami ngatakenca i jenda, luar biasa orang tua kekelengen si enggo leben berkat i bas kita nari. Ibegi kami ndai kerina keluarga ngerana, tertinggel-tinggel kami, sebab menarik kel akap kami, idah kami kam sebagai anak, ise kin nande kekelengen enda, seh maka anak-anakna luar biasa. Pertua kami, bage pe Nora, idah kami kam orang-orang yang luar biasa. Siapa ibunya? E maka arah kalimbubu ndai ibegi kami, uga kekelengenta nande enda, tuhu nande luar biasa. Kami bangga, kami merasakan sukacita juga ketika kedukaan ini karena melihat seorang perempuan yang hebat yang memiliki anak-anak seperti kam. Pasti dia juga adalah perempuan yang luar biasa. Kami mau membacakan satu ayat firman Tuhan di dalam bahasa Indonesia, Wahyu 14 ayat 13. Dan aku mendengar suara dari sorga berkata, "Tuliskan, berbahagialah orang-orang mati yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini." "Sungguh," kata Roh, "supaya mereka beroleh beristirahat dari jerih lelah mereka, karena segala perbuatan mereka menyertai mereka." Ibunda tercinta nande kekelengen enggo ia pekesahken, enggo itadingkenna kerina kinilatihen doni. Adi kami ngatakenca, pusuh kami cirem ngidah perberkat nande kekelengen. Engkai? Perban kerina dahin-dahin si enggo iembanken man bana idahikenna alu mehuli. Ntah secara jasmani pe lit kesakitan, ya, penyakit, tapi secara pusuh, pertendin, tentu enggo menang i bas Tuhan. E maka kami i jenda mewakili ngataken bujur man bandu, pertua, keluarga, kerina, enggo icidahkenndu keleng ate man orang tuanta, jadi teladan man kami. Detik-detik si berkesan iakap kami, setengah jam ope denga nande kekelengen berkat, iserkenndu situasi nande kekelengen kami paksana ngendeken ende-enden GBKP nindu. Terharu kami. Setengah jam kemudian, nandenta enggo berkat. WA kami kam, luar biasa pertua. Nande kekelengen diiringi dengan pujian, berangkat dengan pujian, dihantarkan dengan pujian, bukan dihantarkan dengan emas dan perak, tapi dihantarkan dengan pujian-pujian untuk kemuliaan nama Tuhan. Em si akap kami tercatat bas pusuh kami, uga ka kami pagi. Ertina jadi teladan man kami kam keluarga kerina. Enggo icidahkenndu keleng ate labo perban benda-benda jasmani, ya, tetapi rohani. Yang kekal telah menggantikan yang tidak kekal. Inilah yang telah kita terima di dalam Yesus. Kebangkitan Yesus menjadikan kita bangkit di dalam segala situasi. Selamat man bandu jadi anak seorang nande yang hebat dan luar biasa. Kam pe pasti memberikan teladan yang hebat dan luar biasa bagi nina keluarga, batang bolon nina. E pe gejapken kami arah GBKP Tugu, uga pengkelengindu kami, Nora terlebih. Tenang kam pendeta, dung kerina dahin-dahinta kari untuk GBKP Tugu nindu. Itu satu hal yang luar biasa. Benar-benar kam menjadi berkat di tengah-tengah negara, di tengah-tengah gereja, tengah-tengah keluarga. Terpuji gelar Tuhan, malem ate kami kerina, jadi kinirsadanta enda kerina maba kiniulin, kebujuren. Pasu-pasu bas Tuhan enggo simpar man bandu bage pe man banta kerina. Endam kata kami, terpuji gelar Tuhan i bas kelawesen orang tua, malem ate kami kerina arah kam i bas kedukan enda. Kam pe terapul, malemlah atendu i bas keadaan enda. Bujur. Jadi, pemena si kataken bujur man Tuhan, i ja seh genduari kita enggo iarak-arakna. Si hamati kami, kam kalimbubu kami terus puang ke puang, i bas keadaan wari enda tentu i ja biring orang tua kelengenta enggo ngadap ku Tuhan, kataken kami ikut ermorah ate i bas runggun Tambun, bage pe terkhusus sektor Papan Mas, runggun GBKP Tambun. Jadi man kam keluarga Ketaren mergana, khususna permen kami keluarga Bapa Oskar ras kerina kam keluarga, kataken kami sekali nari, ikut ermorah ate i bas kelawesen orang tua, jagai kai si dalanken orang tua enda ndai, ola min teridah kai si lakokenndu, amin orang tuanta pe lanai ras kita i rumah. Tentu bagem sura-sura Dibata. Tapi lampas kam terapul, adi bas malem ate orang tuanta enda, adi sinen bas Lukas 2 ayat 29, enggo sehkenndu padanndu man bangku, malem ateku, amin mate pe aku. Bagem nina kekelengen orang tua enda. Jadi bas kami nari, bagem ngenca kata, bujur ras mejuah-juah kita kerina, sekali nari ikut ermorah ate man bandu keluarga Ketaren mergana ras sangkep geluh. Bujur, mejuah-juah. Perpulungen si ikelengi Tuhan, jenda tedis kami, ya, teman-teman, abang kami, Pertua Bapa Kepin Ketaren, i ja i bas kepengurusen BPMK 2015 seh 2020 ras kami. Ya, janah memang sebelum ras setelah si e pe nggom bagi keluarga. Ya, nggom bagi keluarga, apalagi di Pertua Bapa Kevin, waktu aku Bandung nge ngape nai rusur ku Tanjung Priok. Jadi megati nai almarhum Mami Diaken Emeritus jadi pengundang bagelah. Jadi enggo mendekah kal sitandan, jadi enggo desken keluarga. I jenda bang tedis kami ikut ermorah ate, erceda ate man bandu kerina, keluarga besar Ketaren mergana, bage pe keluarga besar Sembiring mergana. I bas kelawesen nande kekelengenta, Biring Kevin, enggo seh waktuna. E maka i bas situasi enda kuakap selaku kalak si erkiniteken. Bagi nina bas Ketangkasen 14 ayat 13, ketuahen kalak si mate bas kiniteken man Tuhan. Sebab pekesahken ia i bas latihna nari, sebab perbahan-perbahanenna ngarak-ngaraksa. Jadi dari sudut pandang kiniteken, kita si tadingkenna payo morah ateta. Tapi man bana sendiri, bagi nina firman Tuhan ndai, pekesahken nge ia i bas latihna nari. Tentu i bas usia si enggo 85 tahun, kuakap sadar kita, kulanta enda pe enggo urak gegehna, walau pe semangat labo urak, tapi tek kami kulanta mengalami penurunen-penurunen si erbanca memang latih iakap orang tuanta. E maka sakit ia i bas perpudi enda, janah ibere Dibata man bandu kesempaten guna ngarak-ngaraksa, kuakap enda jadi sada penghiburen pagi man bandu, keluarga, anak-anak. Aku pe 2 minggu nande kuarak-arak i bas ruang ICU, e maka gundari jadi penghiburen man bangku, bahwa aku melihat Tuhan sangat baik. Dia beri kesempatan buat kita untuk memperhatikan dia. E maka dia aku waktu Efarina nggo lit kede kopiku je, nggo lit jamku minem pe je, em ban 2 minggu. Dan itu jadi kenangan yang indah, bahwa kita bisa memberikan waktu kita untuk orang tua kita, walaupun pada akhirnya itadingkenna kita. Tapi sekali nari tek kami, tek kita erpalasken kinitekenta, nandeta enda enggo i Firdaus ia. Kulana ngenda tading bas doni enda, tanah kembali menjadi tanah. Roh kembali kepada Allah, janah i ja ia nimai kerehen Jesus peduakaliken, e me i Firdaus. E maka lu bage em penghiburen man banta, sebab sieteh ku ja ia, dan kita pun akan dikumpulkan bersama-sama dengan mereka kelak ketika Tuhan datang kedua kali. E maka toto kami sehat mejuah-juah kam itadingken Nande Biring. Ya. Ersada tetap arihndu kerina, sebab tek kita enda peraten Dibata nandangi ia. E maka sisampat-sampaten, sitopang-topangen, tek kami maka pasu-pasu keleng ate Tuhan tetap ngekali simpar ku tengah-tengah kam kerina keluarga. Bagendam akap kami bang, toto ras pengarapen kami, acara liturgi penguburen orang tuanta pe kari erdalan kerina mehuli, gelah enda pe jadi pengapul, penghibur man kerina keluarga. Bage pe kalimbubu, ya aku pe kutanda ka kam kerina abang, bapa, ya Tuhan si ngapuli kam i bas kelawesen beru Biring. Tek kami maka kam pe sehat-sehat ras mejuah-juah kerina i bas itadingken kekelengen kami, orang tuanta Biring Kevin. Bagendam si banci isehken kami, sekali nari Tuhan si masu-masu, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Kami i jenda tedis mewakili teman-teman pengurus Anakku Buah Baraku, sada komunitas si memberi banyak perhatian bagi pendidikan anak-anak dan juga pengasuhan anak-anak di Tanah Karo. Dan Pertua David Ketaren adalah juga sebagai pengurus yang sudah selama ini banyak membantu selama kami berkegiatan, dalam semua aktivitas yang kami lakukan, tidak pernah tidak terlibat. I bas paksa enda, kami i jenda teman-temanndu reh, aminna pe kami la kerina pulung, tapi kehadiran kami untuk menyatakan bahwa kami ikut sepenanggungan ras kam. Kami pun ikut kehilangan i bas kelawesen orang tuanta, Nande Biring tercinta. Jadi, la banci melala ipeseh kami, sebab enggo melala ibegindu ndai pedah-pedah kata pergegeh bas teman-temanta nari. Tapi sebagai orang-orang yang memberi perhatian banyak terhadap pendidikan, kami percaya bahwa Ibunda tercinta sudah memberikan teladan yang luar biasa bagi kam sekeluarga. Karena hanya Srikandi yang hebat yang dapat melahirkan anak-anak yang hebat. E maka yakin dan percaya kami, kai si tanem oleh nandeta, bibi enda gelgel, enggo turah, enggo erbuah, enggo meramis buahna. Janah aku yakin pe ia selama hidupna berbahagia ngenen kam kerina. Ngenen kai si enggo ibanndu i bas kehidupen enda enggo menjadi berkat bagi sesama. E maka toto kami, tetaplah kam bagi si enggona semangat terus i bas melayani, megegeh kam, bage pe menjadi inspirasi tetap bagi anak-anak muda, terutama bagi orang sekelewat kita, bagi anak-anak yang selama ini menjadi concern kita. Sehingga apa yang sudah dimulai oleh ibu kita ini terus dapat kita teruskan. Jadi, bagem kata i bas kami nari, i bas pengurus kerina, kirim salam man bandu, megegeh kam, lampas kam kerina terapul, man keluarga Ketaren, bage pe man keluarga Sembiring, persada arihndu kam kerina, sehat-sehat kita kerina, Tuhan memberkati. Pertama-tama lebe, erkiteken enda kami kerina alumni ITB, jadi aku dat titipen pesan ka, kebetulan aku ikut ka bas kepengurusan HMKI, aku kai telpon Sekum HMKI untuk ndahken kata pergegeh. Jadi kuakap labo dalih sekalian saja maba ge, sebab enggo menda kujanjiken jam 11 kita pulung ningku jenda, bagenda kami i jenda. Jadi pertama-tama lebe, man kam kekelen kami, agi kami, Bapak Kevin, bage pe agi kami, Nande Kevin. Kami i bas gelar alumni mahasiswa ITB, ras kita, ras kam Bapak Kevin, bage pe i bas gelar Himpunan Masyarakat Karo Indonesia, perlebe ngataken ikut ermorah ate i bas kelawesen kekelengenta orang tuanta biring Kevin. Jadi kebetulan ka kami ras keluarga Silih Robert, piga-piga wari sebelum kekelengenta orang tua enda dielo Dibata, paksa kita kunjungen kam, hadir ka jumpa kita i rumah sakit, i ICU rumah sakit Hasan Sadikin. Paksa e pe enggo kita ertoto, sipindoken kuasa penyembuhan mujizat i bas Dibata nari. Janah idah kami pe kam enggo memberikan dukungan si maksimal, begelah idah kami. Kam enggo ras anakta Kevin pe 24 jam menjaga, memonitor luar biasa. Tapi kepeken Dibata punya rencana yang lain, tapi itu juga mujizat jadi menurut kami, bahkan mujizat yang lebih. Engkai erkiteken bagi bas firman Tuhan enggo iban Tuhan ia pekesahken i bas latihna nari. Janah enggo isikapkenna ingan si mehuli man kekelengen orang tua enda si asa ia metua tetap setia erkiniteken man Tuhan. Nah, jadi kita boleh bersedih, kam kuidah pe bersedih selama proses enda pe berusaha terus berkomunikasi dengan segala cara sampai kam memberikan musik ke telinga orang tua enda, musik rohani bage pe musik Karo. Ya, dengan harapan ada sesuatu pesan yang baik, yang positif sampai kepada orang tua enda dalam waktu-waktu yang demikian memberatkan, menyulitkan. Ya, jadi, ya, makana kami ngarap, kam megegeh, ikhlas, janah iapuli Tuhan, segera kam pagi kembali terapul, tentu di balik si e, ingatlah semua kenangan-kenangan yang indah, yang baik selama kam hidup bersama orang tua enda dari kecil sampai dia dipanggil Tuhan. Nah, jadi endam bas kami nari, bas kita Himpunan Masyarakat Karo Indonesia, kebetulan kam agi kami Nande Kevin sebagai bendahara umum, aku kebetulan ka aktif bas bagian Dewan Pakar. Nah, jadi titipen salam ras ikut berduka cita i bas ketuanta nari, Minolta kalimbubu kami, Minolta Sebayang bage pe Sekum Arnis Ginting, ras Ketua Dewan Pakar Alim Ginting, kerina ndai telpon man bangku gelah menyampaikan salam man bandu, khususna Nande Kevin sebagai bendahara umum bas HMKI. Nah, jadi kuakap bagendam si banci ngasup kami nehkenca Bapak Kevin ras Nande Kevin, ertoto kita gelah Dibata si pegegehi kam sekeluarga besar kerina. Janah enggo tek kita, orang tua enda enggo isikapken Dibata inganna si mehuli. Bagendam kuakap si banci seh kami. E gia, apai kam teman-teman kami atendu tambahkenndu, silakan. Syalom, saudaraku semua. Terima kasih kesempatan ini. Aku Malam Jenda Depari. Aku mewakili dari kumpulan Gajah Toba ITB, di mana David ini salah satu dewan pakar di tempat kami. Jadi, dan juga kami ada grup Nescafe. Ini grup dari waktu kuliah sampai sekarang. Jadi, kami turut berduka cita ya, David ya, Ama Loto dan sekeluarga besar atas kepergian Mama tercinta. Kita percaya bahwa Mama sekarang udah bersama Tuhan Yesus dan David anak paling tua. Jadi sekaranglah David jadi harapan adik-adik dan keluarga semuanya, ya Vid ya. Jadi di mana kebaikan dari Mama dulu yang disebut dari saudara-saudara kita, semoga David bisa tetap melaksanakan semuanya sehingga saudara kita kalau melihat David ingat Mama dan ingat Papa. Ya Vid ya. Jadi David lebih dewasa lagi, lebih sabar lagi mengemong keluarga besar ini ya. Jadi tetap tabah dan semangat ya, Vid. Semuanya adalah rencana Tuhan dan kita percaya bahwa Tuhan selalu hadir dalam kehidupan kita dalam susah dan senang. Dan kita harus bersyukur dengan semua itu karena ibu kita udah bersama Tuhan Yesus. Itulah dari kami. Terima kasih. Shalom. Ya, saya atas nama teman-teman Persekutuan NEF ITB dan juga atas nama pribadi, kami turut merasakan kehilangan dari ibunda yang tercinta ini. Namun beliau sudah selesai perjuangan hidupnya. Kita yang masih hidup ini yang akan berjuang. Jadi doa kami supaya keluarga besar semua dihibur dan dikuatkan. Terima kasih. Lit ndai ku sitik lupa, salam ka bas ndai kami kerina alumni ITB Karo, keluarga besar Karo ITB, bas ketuana nari Arya Sinulingga, salam nina man kam sekeluarga. Bujur. Ya, e dem cakapndu kerina. Ya, banci kam kundul. Kami mewakili perpulungen jabu-jabu Cempaka Putih, enda ngenca kami banci reh erkite-kiteken i bas perpulungenta pe lit ka si idilo Dibata, jadi bagi-bagi. Situhuna nande Sadarmin ras nande Peri ku jenda tena nderbih ras kami. Tapi erkiteken keadaan si jadi i Tanjung Priuk ka, la banci kami ras-ras reh. Jadi man bandu keluarga kerina, kami perpulungen Cempaka Putih ngataken turut berduka cita i bas kelawesen Biring Kevin. Situhuna aku la ngasup ngerana, erkite-kiteken nande pe langa sebulan enggo lawes. Aku merasakan uga kam ngalo-ngalo pemere Tuhan si mbelin enda ku tengah-tengah jabunta. Jadi kami mindo man bandu maka kam sabar, lampas terapul. Sebab adi kaka enda enggo akapna senang, enggo malem penakitna. Jadi bagenda, anakku, lampas kam terapul kerina ras keluarga. Bagenda ngenca banci peseh kami, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur kataken kami man perpulungen si rate ceda. I bas kesempatan enda, kami anak kuta Pancur Batu nari mengucapkan berduka cita man kam kerina keluarga. Oh, bage. I jenda bujur kataken kami man kam David, Tian, ras adek kami. I bas keadaan si bagenda, mari kita sungguh-sungguh mendekatkan diri kepada Tuhan, maka Tuhan si mere pengapul man banta kerina. Bujur, kami pe labo mbue ngerana, enda cakapku cakap tambahan. Ya, aku ngerana sitik jenda kerna kelawesen kaka. Kami ras Bapa Kevin enda sembuyak nini. Jadi tengah almarhum, e me mbarenda i Pancur Batu si menjadi orang tua kami. E maka begi berita nderbih kaka enda lawes nadingken kegeluhen doni enda. Bergumul kal aku, erkiteken aku pe situhuna kurang sehat. Dapet pe tah langa kai penakitku, tapi gegehen kal pusuhku untuk reh ku jenda erkiteken bage ulina, bagi kai nina ndai sintua bahwa mehuli kal kaka enda. Ia man sebagai orang tua kami waktu tading kami i Medan, bage pe rusur kai belaskenna telah-telah ajar-ajar man kami. E makana, man bandu anak kami, David bage pe Ika, Christian, enggo lawes kaka bage pe tengah, enggo tadingkenna kegeluhen doni enda, e makana persadalah arihndu bagi kai si kataken si enggo nterem ndai, makana persadalah arihndu. Gelahna la teridah enggo lanai i rumah tengah ras kaka enda. Jadi, endam siti bas kami nari, Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur. Tentu pertama, tetap kita ngataken bujur man Tuhan, banci denga kita bagenda i bas ngadep-ngadep jenazah bibi sini kelengi kita. Kami ngataken ikut erceda ate man agi kami David sada jabu, Christian, Ika, Vina, ras mama mami kerina i bas kelawesen bibi beru Biring. Memang bibi enda kenangan yang indah, ya. Kami nai tangtangna bengkila bibi pindah ku jenda, sada sektor kami i Sukajadi Lembang. Ya, satu sektor dulu. Jadi bibi ini sering kali ke Lembang. "Lit jambendu cinta," nina rusur. Enca terakhir bibi sakit, enggo mereda Covid, nggak sakit bibi. Cuma enggo lanai pernah ku darat, ningku man Bapa Pera, "Ota sidahi orang-orang tuanta si enggo berumur, si lanai banci laus-laus. Ku bibi kami yang berkesan, "Tandaindu kakak enda?" kata adik kami Vina, ya. Waktu itu Vina rumah mama bage. "Cinta," nina minter. Maka, ih, ini kali aku, enca e masuk Bapa Pera, perbahan ia belakangan karena parkir kan. "Enda ise?" "Pinem." Ya memang la pernah Bapa Pera gelarina, Pinem nina bage. Jadi, kesan ras bibi ini memang lemah lembut, ya, mekacar. Tapi man agi-agi kami kerina, tentu mata kinitekenta, tek kita bibi ras Tuhan. Dia mengalami penderitaan juga karena terakhir dia stroke, ngerana aku ras nande Inike, "Operasi bibi di tengah kak," nina bage. Ih, lenga sempat dahi kami, nderbih enggo dilo Dibata bibi, bagem man agi kami kerina, pedas kam terapul ras keluarga kerina, Tuhan si mereken pengapul ras pergegeh, sada hal sukacita ka kita, alu mata kinitekenta tek kita bibi ras Tuhan, enda me kuakap, enda me ras kami kerina, teman-temanndu, keluarga, kakak, ya, yang dari Pancur, baik di Jakarta, di Bandung, ras si debanna kerina. Tentu erpengendes kita man Tuhan, ersada kita kerina, kam kerina, ras mejuah-juah kita kerina nade. Bujur. Ya, enda sada pujian i bas grup Pancur Batu nari, laguna Nandengku si Melias nina. Adi lit iramana banci iiringi. Mau? Satu, dua, telu. Nandengku si melias, kelengna la erkrin. Jagaina aku rusur, pemrena cukup kin. Lanai bo aku gutul, kai nindu e kuban. Eropa maku rusur, kuikutkan perkataan. Bujur. Terima kasih. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si erceda ate, khususna man keluarga Ketaren ras Sembiring Meliala. I bas saat enda sikataken bujur man Tuhan, perban enggo banci kita pulung i jenda untuk menghormati, memberikan penghormatan terakhir kepada orang tua kita, Biring Kevin. Kami di sini mewakili keluarga Arisan Kasih Cempaka Putih dan Pulau Mas, begitu juga dengan keluarga besar Namori, Pancur Batu, dan juga keluarga Ginting Bahagia dari Cingkam. Kami semuanya turut berduka cita untuk kepergian Bibi, tapi kami percaya ini yang terbaik yang diberikan oleh Tuhan kepada kita, karena Bibi sudah mencapai usia 86 tahun. Kita tidak bersedih, tapi mengucap syukur karena kesempatan bersama dengan Bibi ini 86 tahun. Jadi, sudah banyak suka dan duka, sudah banyak pengajaran-pengajaran yang diberikan oleh Bibi kepada kita dan saudara-saudara kami, Bapak Kevin dan adik-adik semuanya. Biarlah itu tetap tumbuh di dalam hati, pikiran, dan hidup sehari-hari keluarga Ketaren ini, sehingga kita tidak merasa kehilangan Bibi, tetapi tetap bersama-sama dengan kita, karena semangatnya dan ajarannya tumbuh di dalam hidup kita. Jadi, untuk Bapak Kevin yang masih ada, Bapak Oscar sekeluarga, juga keluarga Aliang, ya, tetap semangat menjalani hidup, juga dengan keluarga Alex, keluarga Justin, dan juga Robin, ya, di mana pun berada, biar tetap juga bersemangat. Karena walaupun ini kejadian, tetap Tuhan menyertai kita, mengkelengi kita sampai kapan pun. Demikian dari kami. Mungkin ada yang menambahkan, silahkan untuk menguatkan keluarga ini. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus, perpulungen si erceda ate, aku pe ngerana sitik man bandu i bas kelawesen tengah, biring Kevin, biring Justin kerina, megegeh kami anakku, kerina kam bebere kami, si dilaki, si diberu, si apai pe la erpilihen, kerina kam, megegeh kam, enggo gia lawes biringta enda, siajar-ajaren kam. Ersada ban arih kena kerina ya, ula erpenanda-nandan biring enggo lawes. Ya, jenda nari ku pudi sikeleng-kelengen kam kerina, siajar-ajaren kam kerina, gelah Dibata pe tetap ngarak-ngarak kam kerina ya, anakku ya. Bagem bas aku nari sitik man bandu, bujur. Ya, perpulungen si erceda ate, kami mewakili i bas Biro SDM GBKP Moderamen, i bas kelawesen nande orang tua kami, Pertua Bapak Kevin Ketaren ras keluarga kerina. Kami i bas FGD Moderamen ikut erceda ate i bas kelawesen orang tuata enda, maka enggo mbelin kal pemere Tuhan guna man kam sekeluarga banci ngkelengi nandeta enda seh perlawesna enggo metua. Enda me sada kinibayaken i bas Tuhan nari man bandu sekeluarga, man abang kami kerina. Jadi, nandeta enggo ras Dibata, selaku kalak Kristen, maka tek kita, kita pe pagi jumpa ras ia mulihi i bas Jerusalem si mbaru. Janah ieteh kami maka i bas pertadingen enda uga pe getem pusuhta tadingken nande. Maka ertoto kami gelah lampas kam terapul, ibere Dibata gegeh man banta kerina. Bujur. Tambahindu, Bang. Ya, sitik kal, ya, ban aku pe bis anggota i bas tim sekretaris umum Moderamen, jadi ndai ertelpon Sekum, ia pe nitip salam ras ikut ermorah ate i bas kelawesen kekelengen orang tuata, Dibata si mere gegeh. Bujur. Jadi, si nihamati kami kam kerina kalimbubu kami. Sendah rana te kami anak berundu. Janah sebelum kami ngerana rende te kami. Ya, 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 ya. Hidup ini adalah kesempatan. Ya. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Si kelengi kami, kam kerina, kalimbubu kami, permen kami, eda kami, kerina si kelengi kami. Si tuhuna, sedih kal kuakap. Perban i Bandung enda si sangat kuhormati, kukelengi, tengah Bapak David ras eda. E maka sendah terakhir kerina enggo nadingken kami kita. Tapi bage pe kerina kam permen kami, enggo pe lanai je eda ras ka tengah. Kami lalap bibindu. Kai pe dahinndu, ingetndu kami. Jadi si tuhuna, mbue teku si kuceritaken tentang tengah e ras eda. Tapi la ngasup aku menceritakenca. Bagi tengah em erturang. Kai pe lit nai lakonna, reh ia ku rumah Antapani. Katawari lit sempatndu si anu, je gelah je si ban lakon permenndu, irin kerina bage ia. E maka, tengah e luar biasa. Kam pe kerina permen kami, enggo pe lanai je eda ras tengah e. Lalap bandulah kami, gua perban tengah e ras eda kami nai kerina. Kami siap sebagai bibindu. Kai pe kerjandu kelatihen kerina, ngata saja kam man kami. Kami la berubah. Jadi arapen kami pe kam kerina, nakku permen kerina, ola kam berubah. Jadi kami pe labo nggedang ngerana. Sehat kita kerina, kai si enggo mehuli marenda tadingken tengah ras eda, si lakoken ka. Bujur, sehat kita kerina. Aku, ya sekalian, aku Nande Aliang ka pe, jenda pe ngerana ka aku sitik. Bagi ndai enggo melala si begi, maka eda enda situhuna kalakna melias. Kuidah waktu marenda sehat denga ya, kecuali enggo belakangan memang enggo agak, ya, gelarna pe sakit. Tapi waktu ia marenda sehat denga, ia melias kal. Asal kai pe kai Nande Hans, adi reh kami ku rumah seh kal ramahna. Gua turangku, kai pe turangkuna seh kal ia hormatna. E makana kuinget bage, ribinai kuinget me. Luar biasa kal situhuna kekelengen Dibata man eda enda. Waktu ia sehat pe dia senang muji Tuhan. Dia aktif ka pe bas Moria. Jadi enda sada man bandu pe permen kami, kai si enggo teladanken eda enda banci pe iusih, ya. Janah eda enda pe katawari pe cirem. Ya. Jadi enda pe sada pelajaran. Kukuri binai me luar biasa eda ini ateku. Nah, secara manusia ia sangat dimuliakan, dimuliakan Tuhan. Permenna sikap, anakna pe sikap. Permenna erkeleng ate kerina bana. Kuperhatikan. Kami rusur ngerana-ngerana bage, kempuna pe ngena atena kerina. Coba ise gelar kempundu, enggo agak menurun-menurun. Ingetna kerina, ih, Biring luar biasa kami Biring. Jadi ia bangga kal ia man kempu-kempuna pe. Usur adi kami jumpa, biasana rendeng. Rendeng muji Tuhan biasana kami ras. Gelah meriah ukurndu Biring. Muji Tuhan kita rusur. Ndai lit enggo sibegi sada ayat, "Berharga di mata Tuhan kematian orang yang dikasihinya." Kukuri Biring enda, em si bereken Dibata man eda enda. Ya, perban ia mehuli, man beruna pe ia mehuli, ia enggo Pancur Batu nari memang enggo mehuli eda. Tengah pe Bapak David mehuli ras Bapak pe akrab. Eda terus ku Bandung pe, nce jadi ka ku besan ka ras ia, mehuli, la pernah kuidah la mehuli. La pernah ia ngerana sembrono man kami pe beruna. Lit usur carana, ntah ndai kerja-kerja pe nggit kari, "Oh, nande Hans," bage-bage. Aku memang bersyukur man Tuhan ya, uga eda enda melias, ya. Jadi man bandu kerina permen kami, kerina kam si diberu, si laki, enggo pe pagi la nai lit eda enda, tetaplah kam sada ras si debanna, si keleng-kelengen. Ya, ola lit kam si, ya, si la meriah. Sebab eda mereken teladan man kita kerina, man bandu anak-anak ras permen, ia sangat melias. Bas pikiranku eda enda sangat melias. Usur kami jumpa, la pernah kubegi ia merawa. Jadi, em sada bereken Dibata upah atau pe berkat man eda enda, uga ia nandangi turang, megati nge cerita, bage ya, uga ia man anak permenna, sedekah kuinget la pernah jelekkenna permenna. Ya, kempuna pe pujikenna. Jadi endam kuakap sada perlu si inget-inget, terutama man bandu permen kami, ya, baik Rika, ya, enggo pe pagi eda enda la nai i rumah, tetaplah keleng atendu, edandu Rika, jaken de Rika ndai. Ya, Rika. Ya, bisa, Nakku. Kalau enggak, enggak apa-apa. Bisa, sayang. Untuk Bang Tua sama Bang Tengah, aku minta maaf kalau aku kurang bersigap untuk menolong Mama. Aku hati kecilku sebenarnya ya, belum siap kehilangan Mama. Makanya pas waktu di ICU, aku, Abang tinggal sendiri, aku ngomong sama Mama, "Ma, adi kam la nai, enggo la nai ngasup, Ma. Lawes atendu, lawesken, Ma. Aku bersiap, Ma." Tadingkenndu, Ma. Sebelum kam lawes, masa kritis pe, kutelepon video call ras Bang Tengah. Gelah ia ngerana, gelah ia pe banci ertoto, perban Bang Tengah si timai Mama. Terus Mama Tengah pe ku video call-ken. Dekasa kap nara Bang Tengah. Sudah semua diatur Tuhan baik. Itu yang terbaik. Yang bisa cepat sampai semalam. Kenapa dibaca? Ya, ya. Video call. Ya. Melala bujur kerina buat Ma Tengah, usurna enggo melala kam ngerempati Ma Tengah. Bang Tua pe ras eda melala bujur. Kam si ngara-ngara aku rusur. Selama sakit pe kita ras-ras jenda ras Kevin pe. Aku minta maaf adi kurang pengalo-ngaloku. Gundari pe paksana lit ka pemikirenku perban si mertuaku pe sanga irawat i rumah sakit. Pagi operasi aku minta mohon dukungan doa, gelah pagi pe mertuaku berjalan dengan lancar operasina kerina, ia pe sehat, sebab rusur sungkunna. Uga biring, uga biring nina. Aku minta maaf, nggak bisa besuk biring. Ia lalap rue aras aku. Lawes pe mama gundari si metuaku ka man totoken, gelah ia pe ngasup untuk ikut operasi ena. Bujur. Bi Tengah. Selamat jalan, Bi Tengah. Aku banyak kenangan sama Bi Tengah. Bi Tengah begitu baik sama aku. Tenang kan bicaranya. Supaya dengar turang-turangnya. Iya, Bi Tengah. Aku minta maaf sama andu. Kalau aku juga banyak salah sama andu. Karena Bi Tengah ini sangat baik sama aku, sangat perhatian. Jadi selama ini Bi Tengah sama aku sangat terbuka. Apapun Bi Tengah suka cerita sama aku dan juga demikian juga aku sama Bi Tengah. Jadi Bi Tengah ini memang sangat kehilangan aku. Karena kehilangan Bi Tengah. Karena kalau aku datang, Bi Tengah selalu menyambutnya dengan senang, dengan sukacita, dengan baik sekali gitu. Karena selama ini pun kami di Papua, jadi kami juga akhir-akhir ini jarang ketemu. Tapi setelah kami balik ke Papua, Bi Tengah sudah mulai kurang kesehatannya. Jadi sudah jarang kami berkomunikasi dengan baik. Tapi aku selama ini, selama Bi Tengah masih sehat, kami di Bandung, Bi Tengah begitu perhatian sama aku dan begitu baik sekali. Karena Bi Tengah ini orangnya sangat perhatian dan sangat perhatianlah begitu, apapun dia selalu ingat dan selalu bertanya apapun yang aku pikirkan, dia selalu bertanya kenapa, kenapa gitu. Jadi memang Bi Tengah ini sangat baik karena memang mama di Medan dan kami di sini, ini Bi Tengahku. Jadi dia benar-benar memang memperhatikan aku selalu. Jadi apapun dia selalu perhatikan, ataupun kalau ada yang pesta-pesta, kalau aku tidak datang, dia pasti tanya, "Kenapa kau nggak datang? Ini kan si Ama, ini kan si Anu, ini kan si Anu." Jadi dari Bi Tengah ini juga aku tahu siapa kadang-kadang kade-kade, karena aku kurang tahu. Tapi Bi Tengah selalu yang mengajarin aku, "Harus begini, Nakku, harus begini, Nakku," katanya. "Iya, Bi Tengah, ajari aku kalau aku nggak tahu," aku bilang gitu. Jadi memang benar kehilangan aku Bi Tengah. Tidak ada lagi yang mengajarin aku. Kalau ini saya yang terus mau belajar. Mama ya. Udah. Iya. Jadi kam juga Bang Tua, eda kami semuanya. Walaupun Bi Tengah sudah tidak ada lagi, tetaplah kita bersatu, tetap bersama, saling mengasihi dan saling menyayangi. Karena Bi Tengah itulah yang selalu diinginkannya, harus akrab, Nakku. Jadi, ya, kita sudah senang, Bi Tengah sudah sehat, dia sudah tenang, dia sudah bersama Bapa di surga. Jadi, aku pun demikian, bujur. Si hamati kami, kam kerina kalimbubu kami, Ketaren mergana bage pe ras Karo-Karo mergana kerina, pai pe kam la kam erdobah. Bage pe si hamati kami, kam puang kalimbubu kami, Sembiring Milala, rikut ras Sembiring kerina, pai pe la erdobah, rikut ras puang kami ni puang, Samura ras debanna kerina. Jadi kalimbubu kami, bage pe rikut ras kam kerina perpulungen si hamati kami. Jadi enda me ndai kata mbelas i bas kami anak beru kalimbubu. Bue cakap bage pe iluh mambur. Tanda ikut ermorah ate i bas kelawesen mami. Jadi, tek kami i bas kai kerina si enggo kata ni belas i bas kami anak berundu, rikut pe si Luh Mambur, Dibata si masu-masu, jadi sada pengapul man bandu, khususna man kam keluarga impal kami kerina, Ketaren mergana, bage pe rikut ras mama kami kerina, Sembiring Meliala mergana. I bas kai si enggo ibelasken kami anak berundu, pegegeh kam kerina, lampas kam terapul. Janah kami pe anak berundu tetap megegeh i bas ngarak-ngarak kam kerina kalimbubu kami. Bage pe i bas saat si enda, isehken kami bujur man banta kerina perpulungen si enggo reh i bas saat si enda, i bas kai si enggo icidahkenndu, ikut erceda ate, ermorah ate, guna i bas kelawesen mami kami, beru Sembiring Meliala. Bujur i bas kerehenndu kerina, khususna bage pe kam si ndauh nari kerina, la teh kami apai pe kutandu, tapi pulung kita tampak kerina jenda, sekali nari kami bujur man bandu. Terlebih pe bagenda piga-piga runggun gereja ndedah kami si enggo ngerana, seh kami bujur man bandu, runggun gereja Tanjung Priuk, runggun gereja Tugu, runggun gereja Bekasi Tambun, bage pe ndai sektor 2 Cempaka Putih, bage pe piga-piga perpulungen si Pancur Batu nari, bage pe Cingkap nari kerina, khususna pe man bandu kerina runggun Bandung Barat, si enggo erlatih-latih nampati kami anak beru, guna pesikapken kerina acara enda. La lit gegeh bas kami adi la isampatindu, khususna pe sektor 2 i bas Bandung Barat, si enggo nampati kami anak beru kerina. Dibata si mulih man bandu kerina, janah tetap kam pe sehat-sehat kerina, jadi tetap banci kita ngarak-ngarak kalimbubu kami Ketaren mergana. Jadi kuakap kalimbubu enda me cakap bas kami nari, i ja si kurangna kari bas kam kerina perpulungen, labo kekurangen bas kalimbubu kami, tapi kekurangen kami kerina anak beru, kurang sikap kami nikapkenca, ola tama-tama ku ukurndu, tapi nangkutken kerina bas rejekindu kerina masing-masing. Bujur ras mejuah-juah, Dibata si masu-masu. Selamat siang, Bapak dan Ibu. Shalom, salam sejahtera untuk kita semua. Yang kami hormati Bapak David Ketaren, yang kami hormati Ibu Loto Sinaida Ginting, dan yang kami muliakan seluruh keluarga besar dan handai tolan yang selalu dalam rahmat dan berkat Tuhan Yang Maha Kuasa. Perkenankanlah, saya Aryadi Purwanto, atas nama manajemen dan keluarga besar PT Pegadaian, pada kesempatan yang baik, pada kesempatan siang hari ini, kami menyampaikan sekali lagi rasa duka yang mendalam dari kami semuanya, dan juga rasa turut berbelasungkawa atas wafatnya Ibunda tercinta Bapak David Ketaren dan Ibunda mertua tercinta Ibu Loto Sinaida Ginting, yaitu almarhumah Ibu Kedai Marlina boru Sembiring Meliala. Kami sekeluarga besar PT Pegadaian mendoakan dengan tulus dan ikhlas kiranya almarhumah diterima di sisi Tuhan, mendapatkan pengampunan, dan senantiasa mendapatkan berkat dan lindungan dari Tuhan Yang Maha Kuasa, diberikan tempat yang terbaik, dan kiranya seluruh keluarga besar almarhumah dapat meneruskan seluruh kebaikan dan amal baik yang telah dipersembahkan oleh almarhumah selama ini. Dan kiranya seluruh keluarga besar handai tolan diberikan selalu kesehatan, kebahagiaan, dan selalu dalam berkat Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Kami mohon maaf dari PT Pegadaian, barangkali selama prosesi pemakaman dan juga prosesi pada saat beliau sakit dan sebagainya, ada hal-hal yang kurang berkenan yang dilaksanakan oleh keluarga besar Pegadaian. Kami mohon maaf sekali lagi, Ibu dan Bapak dan Bapak Ibu semuanya. Dan kami sekali lagi mendoakan seluruh keluarga besar kiranya selalu dalam lindungan dan berkat Tuhan. Dan sekali lagi kami mendoakan almarhumah Ibu Kedai Marlina boru Sembiring Meliala diberikan senantiasa berkat Tuhan, pengampunan, dan diterima di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Terima kasih. Mauliate, selamat siang. Shalom, salam sejahtera untuk kita semua. Mejuah-juah.